Kükhrü kümülümiko, hice hi ukümünüpü dipü bie no, amhu lü archi süchi le, i khapüsü no noko mütü züe no keza to zü ve. Ukümünüpü ce tamie no, u khrü no, no tü sojo thüna, u tükhi de, küsho che de, zi küsü bie sü, züzü chie no, i vo, u tü o khi tha. Sütüce, zü pü zi ukümünüpü hizie no, amhu lü archi ta. I kürü künye püche do no, püo sü sü phe do zü. Zü krüpü kümalhü zü, pü kümütse kümüre mo, bengu goi kümütse kümüre mo, archi pü krü hi nu chi. Dipü bie no i hio hi phe da, süzie no. I alü tsa khu shü de. Zü krüpü u zü re ra kümüre küzü. I süko sü ngo pü sü no, püo sü phe küto che sa shü de. Kükrenamoli, a yolü a pü kürü kümüshi, kükre küdi u yolü ta küdi ko zü no, u che sa ne da. E süzi küva tüce. Phe mon di bü di lü ta, eze i püo sü phe küzü thi. Sütüce i atho amüzheko, a kürüko süko sü lü küva rükra küta lü khu sa sü, i mi müzheko, mi pü kürüko süpüko lü müdo no püo sü phe zü mo. Sütüce kümülü kürami pü no pu amhuzü lü püo sü pui phe zü. Süsa asajo thüma humi püo sü phe küzü lhübi ta. Umüsho se küsü tüce i rüle sü no pra thüma süsü pe sü. Thüma süsü pü pü rüi no, pü müzhe rüi no pü süzüye asajo phe küzü ngo de. Süzüye pü pü kürü süzüye no pü phe rüi mo ta sü. Tsa rhü tsa phrü pü ti khübi to thün sa ta sü. Kürü pü no pü vo sho ta. Süzüye pü rüi mo ta no. Süzüye asajo süzü de. Ele i pra süsü pe sü zo shi, i pra pu khrühi sa sü ta. Kükrenamoli i dipü bie no, atho no, amüzhe a kürü o hi pü, zü o hi che thüphe, kürü o hi che thüphe tso ro shi, i süzüye no, lüe no, ta vo zü. Sütüce amhuzü lü küta kümülümi kürao sü no. Pu no ta phe tsodo küva thüchi o sü phe tsova no. Sala pu no phe no. Thüma so sü khrühi do no. E hani phe no. I pü sü kükro jo che vo de zü no. Kümülü o sü phe hani küzü kümüra küdi chi. Pra kümüra küdi tüce, püsü müngu pra küdi müngu nhi ngü. Ezie no kümülümi ta vo tso va kürao sü no, rila vo no vo. Kükre o sü, kümüzhe küzü, asajo küta o sü khrühi do no, pu sala phe küzü, i süsü ngo sü. Süsü züe no, tüso bari tüce, i Bible ha vo tüce, Bible verse lü hi ngo küdi chi. Thüma küho püi, uchiu mo, mükro küzhomi so, müdie to. Ele, küho püi, ana no pupho, müdi küso no, so ngo la to. Süzüe no, po küsü hihi, archi shü küdi chi vi, Mathi lü si, küri shürü, müchim püngu ce ngoi ve. Ezie no, kütho he, chi küdi, u müzheko, u pü kürüko, cezü lü küvo u mi püpü sü, u müzhe ba tsü zo, no müzhe mpü kürü sü ba zo, u i süsü bi zo. Vele, tha u yi thomi pü chidi, kürtami pü chidi, küsho thüma mi pü chidi, u mi po mi zu pü chidi, süzüe no, i cho sü no, mhalü zo ba. E, kütho de, u thümamiko na mhalü mütsa de, u thümako na shetü sü mo de, mhüzü mükrü sü mo de, u küsho kümelü u kha sü mo de, che no, i süzüe mhalü shü küdi tüpü, che no, süzüe mhalü ba de. Chi thüma hi mükrübü kümünüpü pürsü, mu so yolü rüpü küku ngo no pü thüma na mha küve chisü zü no, ukümünüpü shotha khapüsü u pü moi süzüye thüma yole ma shotha kükre küdi, prao küdi tüce. U ri mole chi küdi, süsü bi küdi, po no pü u müzi chi küdi, thüma kükro zo küdi, u sülüsü ta yo ve. Ele hilü hiu che po küsü, ishe ne pho ne mo, mükrüri she no, süzüye no, ne külü pü ba de le, ne süsü müdi to she, ele, ne pho, ne chi, ne mo süsü müdi küsü no, ngo la to she. Süzüye no uko che po mütsü müche küsü, tha u müdi küsü hilü hi, dipü lü u result ngo ta. Uko tsü hi no, ha shi zo no u result no, ngo moi ve tho. Vele u müdi küsü lü, shetü nürhü lü, mhezü lü u kha küsü lü sü no, sülüsü. Tha no dipü lü müreva, u khrüsa u rülimi, u thüma yole no u result ngo ta ve. Moi u nu ne u generation yole shi u result ngo ta ve. Süsa no dipü lü no mhatho sülüsü nu neko yole u se küzhi lü no result ngo ta ve. Tha u tho u rüle likhu lü müdo no tazü ta küdi. U müzhe ne je likhu lü müdo no tazü ta küdi. Hihi u zhomo he, chi küdi süsü ngo ve. Tha u tho rüzü de, kümüzhe zü de. Ele, küsho kümelü shi, mi khrühi mi khoyo mo südi. Ma kükre pülü shi, dipü lü unchi ve va. Sülüsü, u mi khrühi mi khoyo sü mo südi. Tha kümülümi kürami, amhuzü lü ta vo. Pu tsodo küzü thüche o tsova no. Rila sü no, asajo thüma rüi mo küzü o khrühi do no. Phe küzü, thüma hihi külhübi mo sü he, chi küdi i a yole kümünüpü archi shi küsü. Apo ampe küsala no küdi süsü ngo küdi. Kümünüpü müzai ve. Tha ukümünüpü no amüse müngo küsü hihi, u mi püpü mütü na thoye, chidi mülü ve. Ne pe sü mu ne müdoli zo subscribe thi müta no süzühe. Mha khapü upload chiküsü, update chiküsüko pe küsala süsü de. Mha pe küsü, mha rünyi küsü hi hi, u müthe müre züye no, u mha seko chi mürhü sala o küdi ta o küdi na. Mütüko müza ho.